Rancak Taman Nyiur Malambai ko dah. Lai takana di Babang lai dah, Betua. Babang iyo udah, iyo aja, Betua. Ndak takana di Ndak takana itu, maso awak balari-lari di siko dah. Oh iyo, di sinan dulu, Biak. Abang ajo mancukia-cukia lubang ambai-ambai mah. Iyo bana itu. Yo ancak lah kini dah. Tapi sayang dah, Taman Nyiur Malambai ko ndak ado mambuek acara tiok tahun kini dah. Tapi tahun kini ko dah, danga kaba madon acara mah dah. Ah, siapo madon? Tu dah. Induak samangnyo dah. Ah, kito tanyo dah. Iko nduak samang kito tanyo lah, Piak. Iko, Piak, beko salah awak, eh. Tapi kalau urang caliak-caliak, iyo gak reman. Pak, manumpang batanyo ciek. Ayo, Pak. Ah, bunyi kaba panitia di siko ke siapo kini? Yo, alhamdulillah, kebetulan awak, Pak. Oh. Iko mode Amak Ayek nah. Iyo. Oh, lah, alah. Lah lamo lo kami nak ka kenyak nak. Itulah. Oh, main kanang-kanang maso mudo. Iyo. Tapi dapek kaba dek amak tadi, tahun kini ko kamu adon acara di Taman Nyiur Malambai ke? Iyo, batua tadi. Iyo, batua. Ah, jadi mode ko, Mak. Kebetulan dek Nyiur Malambai ko lah lamo indak acara. Iyo. Alhamdulillah, Amak jo Abak Ayek ambo baok bisuak acara. Ah, ulang sakali lai. Ayo. Apo lah kau? Atau baok awak baduo dah, Betua. Iyo. Macam awak ka kenyak di Batam. Anta. Amak Ayek jo Abak Ayek kabanyo pandai manyanyi. Kalau manyanyi, ya, maknyus. Jan, ah, iyo. Iyo, kecek dengar dah. Eh, janlah kau manyanyi lah, besuak, besuak, yo. Tanggal berapo Mak Ayek jo Abak Ayek siko, Betua, kali awak? Amak Ayek jo Abak Ayek itu tanggal 21, hari Sabtu. Hari Sabtu ya tu dah. Ah, tapi hari Minggu siapo leh? Hari Minggu itu ado David Istanbul. Oh, David Istanbul. Iyo. Ah, hari yang katigo? Hari yang katigo ado Upiak Bulu jo Jobiang. Jo Jobiang. Ah, iyo. Dan ado penyanyi-penyanyi awak nan lain. Inyo penyanyinyo rancak-rancak baiak. Oh. Tapi baiak jan sampai apo lo nak, jatuh cinta lo penyanyi awak beko. Sudah. Inyo panganai ati mah, Betua. Jan lalu jauh, inyo panganai ati je. Ndeh mande. Jan model itu leh. Pokok kini awak lah dapek kan. Dapek mesi acara di Taman Nyiur Malambai ke dah? Sudah lamo den ka nak maidamkan di rumah maisi acara di Taman Nyiur Malambai. Berarti tahun besuak ko lah mulai ko kito mandak, Biak. Iyo, ayo kini dah. Ayo kini, ayo kini. Nah. Oh, iyo. Iyo, ayo kini. Tanggal 21 kami lingkar leh nak yo. Yo. Kalau kiro-kiro kami caliak tampek wisata, bapo dok ulu? Buleh, buleh, silakan. Tampeknyo sabana sajuak, rindang. Rindang, yo. Cocok bana kito bawa sekeluarga ka kenyak. Silakan, silakan. Iyo. Itu kecek den ka kau. Bisa lah tajun-tajun ka kenyak dah. Tajun-tajun, Mak, kau mati kau beko. Ado lah kau mati den. Iyo, dalam. Ah, siangok-siangok kau mati kau. Pelampuang udah kan ado mah. Perahu udah agak gadang seketek. Kecek kau aki den ke? Nyo kecekan aki den ke, den le pelampuang ke. Apo guno paruik udah tu le, kalau ndak ado ka bisa sampai ka pagunon? Biaso di siko dulu, wakatu kito ado terindah-terindah dulu pakai kayu-kayu tu, apo namo, ado yo botok bade tu, ah, mode ko. Anso-anso namo. Ah, tu ah. Tanang udah. Bisuak di adon lai, suk nah, suk nak. Lamak di siko mah tu, tak alo. Jadi, kalau ado dusanak-dusanak kito, kito panggia bisuak ka kenyak, Betua. Kito ajak rame-rame ka kenyak dah. Dari nan ketek, nan tuo, nan mudo, nan gaek, nan matah, nan manangah, nan alui, nan pendek, nan panjang, pokok kasadolah, Piak. Yo. Eh, apo mumbang kiambia tu deh?